Check. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii niijkiwenh. Maampii nongo bi-gnawaamjige. Nashke, maanda dnowa gii-bi-ndawaabmaag wanda chi-daabaanag. Maampii bi-gnawaabmaa. Aay, wiikaa na bi-zhaasii zhinda. Nahaa, gnawaamjigedaa giin. Nashke, aapji go gii-gwe tapat boka. Waa. Gnawaabmaan nan tutugan. Oo, nashke wedi. Chi-daabaan, chi-daabaan. Wii-btaakshkawaan go nen bezhig. Pats. Oo, nashke oodi nikeyaa. Wii-ni daabaan go wedi. Miinwaa dash bezhig biijbizo, nashke. Mii go geni naasaab ezhchiged. Aapji naa mii gnawaamjige. Zegaamjige, gegaa go zegzi. Oodi yaa, gii-ni-dookse. Gii-ni-dookse wedi, nashke, zhiwe wedi. Oo, waa. Taahaa, kere wia. Gidani we. Mii miinwaa nemadbiwaad genwaamjigejig. Mii go miinwaa naaniibwiwaad. Taahaa, aapji go naa, nashke oodi nikeyaa ezhwebak. Biijbizo miinwaa, shtaahaa, niksanaa mdidwag ge, aapji go mdidwag. Oo, waa. Nikeyaa miinwaa gii-ni-pizwag. Mii miinwaa nikeyaa, maaba aapji go ge getirme dama wedi. Oo, gegaa go zhinikeyaa mii bi-zhi dama go ndinendam. Aapji go naa wanda gchi-daabaanag. Oo, taahaa, naa, zhinda bi-yaa menwaagmig maaba. Te go geni bezhig menwaagmig i de mušed. Ahaa, aabdeg nii de go. Aabdeg mnikwen. Nashke, oo, waa, wa te bino a. Wedi maska kubun de chi-daabaanag. Wedi go mshkawmagad. Gegpii naa dgoshin, wii-gii-btaakshkawaad. Naa, mii geni vet zhiwe, mii maa mi bun tar. Oo, niksanaa zegaamjige. Geniin ngii-zegiz, gii-zegzi go geye. Chi-daabaanag, gotkamig sa naa, aapji go mdidwag giw daabaanag. Nahaaw, nga-ni-giiwe. Baamaa miinwaa. Nahaaw. Chi-miigwech Esbikenh miinwaa Kishkanda miinwaa gnaadmaagonaan Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg nandan mzinaatesjigansan e-zhitoowaang. Miigwech gdigoo.